Ita-nia komunikadu imprensa ida-ne'e, aprezenta nia kumprimentus ba ita-boot sira ho nia saudações fraternais. Tan saida maka ami konvoka ita-boot sira mai fatin ida-ne'e ke normalmente ita-boot sira mai beibeik de'it ona. Tan ami halo rekerimentu ida de pedido de aklarasaun ba akordaun do Tribunál de Rekursu ninian ho NUC 0042/25, Tribunál Dili, e processo 05, constante 2, 2025, Tribunál de Rekursu, ita konvoka konferénsia ida-ne'e, konferénsia de imprensa ida-ne'e, atu denunsia atitude señór juís Afonso Carmona, intensionalmente atu blokeia o decorrer do processo de aklarasaun ida-ne'e. Ne'e maka ami konvida ita-boot sira mai para ami atu fó-hatene lala'ok sira-ne'e la avansa. Tan ida-ne'e, ha'u sei entrega ba distintu deputadu Bianco atu halo leitura ba komunikadu de imprensa ida-ne'e. Faz favor. Obrigadu, bondia jornalista sira tomak. Apresia ita-boot sira-nia pontualidade atu mai halo kobertura kona-ba konferénsia de imprensa ne'e. Konteúdu ne'e ha'u sei lee tuirmai. Komunikadu ba imprensa. Rekerente sira ba pedidu aklarasaun ba akordaun tribunál ho númeru 0042/25 TR DIL, ho prosesu númeru 05/CONST/2025 TR, hakarak denunsia atitude juís Afonso Carmona ne'ebé intensionalmente blokeia hela andamentu prosesu aklarasaun nian. Hanesan públiku hatene, desizaun Tribunál Rekursu Timor-Leste nian deklara inkonstitusionál artigu segundu, Lei númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, kona-ba organizasaun judisiária. Deklarasaun inkonstitusionalidade ida-ne'e ho forsa obrigatóriu jerál. Signifika katak lei nia efeitu sira aplika ho retroativu ba momentu ne'ebé lei tama iha vigór. Konsekuentemente, kualkér orden ne'ebé nomeia juís sira ka autoridade judisiál sira seluk molok desizaun ida-ne'e tenke konsidera inkonstitusionál, inválidu, no legalmente la sustentável. Tanba ida-ne'e kontra termu sira iha lei ne'ebé deklara inkonstitusionál. Konsekuénsia ida-ne'e mosu diretamente husi faktu katak lei ne'e konsidera kontra Konstituisaun, hodi afeta asaun ka aktu hotu-hotu ne'ebé depende ka obedese ba lei ne'e. Nu'udar mós koñesimentu públiku katak tuir tentativa sira atu altera instituisaun legál sira ne'ebé estabelese ona iha sistema legál, hanesan forsa obrigatória jerál hosi desizaun konstitusionál nian sira. Iha semana kotuk ba, PLP, Fretilin, hanesan partidu opozisaun, ami hatama pedidu ida ba aklarasaun ne'ebé ezije ba Tribunál Rekursu iha ezersísiu hosi ninia podér konstitusionál sira, atu esplika ho klaru kona-ba ámbitu hosi deklarasaun inkonstitusionalidade no ninia konsekuénsia sira ba dekretu nomeasaun hosi Prezidente Tribunál Rekursu nian. Maibé, foin loron hira liubá, bainhira ami tenta atu konsulta prosesu kazu nian, rekerente sira hetan informasaun katak prosesu ida-ne'e iha eskritóriu Prezidente Tribunál Rekursu nian. Situasaun ida-ne'e grave tebes tanba razaun sira tuirmai. Primeiru, tuir regra, kazu hotu-hotu tenke hein sira-nia prosesu jurídiku iha sekretariadu, hodi garante transparénsia, publisidade no serteza jurídika. Segundu, doutór Afonso Carmona hetan impedimentu legál atu delibera kona-ba prosesu fiskalizasaun konstitusionalidade. Terseiru, bainhira mantein kazu iha Gabinete Prezidente nian rasik, ho konsiénsia katak deklarasaun inkonstitusionalidade envolve nia nomeasaun, konstitui violasaun étika grave, no mós aktu legalmente kestionavel. Hahalok hanesan ne'e kompromete ho grave tebes ba imparsialidade, izensaun no transparénsia, justisa konstitusionál no administrasaun justisa nian, no bele konstitui responsabilidade disiplinár no mós kriminál. Tanba ne'e, retensaun prosesu ida-ne'e iha Gabinete Prezidente Tribunál Rekursu nu'udar aktu ne'ebé sériu tebes, no atu iha kestaun no risku boot ba justisa konstitusionál no Estadu de Direitu. Ho linguajen klaru no direta, atu rezumu hanesan tuirmai. Nomeasaun atuál Prezidente Tribunál Rekursu nian la vale, tanba halo bazeia ba lei inkonstitusionál, ka lei ne'ebé kontra Konstituisaun. Ho nia aktu nu'udar parte interesada, atu retein prosesu ne'ebé deside ninia nomeasaun rasik iha ninia eskritóriu, hanesan aktu irregulár. No ida-ne'e nu'udar abuzu ida ne'ebé grave tebes, hodi atraza desizaun kona-ba pedidu aklarasaun ka esklaresimentu, loke dalan ba manipulasaun ba prosesu, no rezulta iha tentativa atu trava justisa. Hahalok hanesan ne'e estraga konfiansa iha sistema sobre Estadu de Direitu, sei halo povu nia fiar iha justisa atu miis tan, no bele konstitui responsabilidade disiplinár no kriminál husi nia autór. Ne'e maka konteúdu komunikadu imprensa ne'ebé ami hato'o iha konferénsia de imprensa. Karik iha dúvidas ou perguntas ruma, ami prontu atu hatán ba jornalista sira. Faz favor. Señór Deputadu, karik pedidu aklarasaun ida-ne'e mak mantein nafatin no mantein nafatin ho retensaun iha Parlamentu, iha Tribunál Rekursu, tanba ita hatene agora avansa ohin pronunsia ne'e iha hela Prezidente Tribunál Rekursu nia meza. Se karik nia mantein nafatin hanesan ne'e, nia la divulga informasaun, saida mak ita-boot sira seidauk? Ita-boot sira hatene katak iha Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e, ita ko'alia kona-ba primazia da lei. Lei mak iha aas, leten aas ba. Ita mós ko'alia katak, iha teoria be direitu nian dehan katak, kuandu la iha lei, la iha krime. Kuandu dehan katak krime, tenke lei mak define dehan katak buat ne'e krime. Agora, iha ne'e maka ita-nia Prezidente, señór doutór Carmona, maka hatene hela, nia nu'udar jurista, nia hatene hela inkonstitusionalidade ida-ne'e, maibé nia mantein, signifika nia komete krime. Krime mak saida? Artigus iha be prosesu penál ne'e iha hela. Primeiru, bele ita bolu dehan denegasaun de justisa. Segundu, obstrução à atividade judicial. Ida fali, ita bele dehan katak dezobediénsia. Ne'e krime. Kuandu krime ona, ita sei prosesa tuir lei be, lei ne'ebé vigora. La iha problema. Iha ne'e lei maka ko'alia. I depois kualkér lei iha protesaun koativa. Lei ne'e iha karáter de obriga, ó tenke kumpre. Kuandu la kumpre, Estadu iha dispoin de forsas nesesárias para depois obriga ema atu kumpre. Ne'e duni, ita la iha problemas. Lakohi kumpre lei, ho tribunál sira mak sei ko'alia fali. Ninia prezensa iha ne'ebá, la tuir ona lei, la tuir ona Konstituisaun, teima nafatin, problema ninia ona, la'ós ema seluk ninia. Porke sosiedade ida moris tenke tuir lei. Lei mak vigora. Kuandu sosiedade ida ne'ebé moris, ema sira ne'ebé moris iha ne'ebá, sira-nia relasionamentu ba malu ne'e sempre tuir lei. Kuandu la iha lei, relasionamentu ne'e insaudavel. Tan saida, tan ema be forsa ne'e, ida-ne'e mak manán. Ne'e la'ós ona lei, ne'e bolu dehan lei da selva. Indonézia ninia dehan hukum rimba. Ne'e ka? Viola Konstituisaun para ke desizaun. Sé mak dehan ida-ne'e? Desizaun Prezidente Repúblika para viola Konstituisaun. Timor-Leste tem necessidade para ter lei feita para ter responsabilidade. Bem, lei de impeachment ne'e iha. Maibé, lei de impeachment ne'e sei liuhusi fali iha parlamentu. Liuhusi parlamentu, primeiru, sé mak bele halo rekerimentu ne'e um quinto. Ohin loron ita 65 deputadus, um quinto ne'e, ema na'in 13 bele halo ona rekerimentu. Mas atu aprova fali, dois terços be 65 ne'e ninia, ne'e hira 43. Ne'e duni bele la to'o. Agora, como hatene hela problema ida-ne'e, entaun infiltra iha áreas ne'ebé loloos ne'e la'ós sira-nia área. Porque iha be, ami husu be fiskalizasaun abstrata ne'e, antes de prezidente atu promulga katak lei ne'e promulgadu ka tama ona, loos ona, ne'e loloos prezidente mak husu uluk fiskalizasaun preventiva. Para haree lei ne'e konstitusionál ka inkonstitusionál. Mas prezidente la halo ida-ne'e. Ema iha duni be plenária ne'ebá, ita-boot sira mós rona, sira dezafia ami. Entaun imi halo de'it impeachment, porque sira hatene katak sira maioria. Ne'e ka? Tan ida-ne'e maka hanesan ita-boot nia kestaun ne'e mós, ha'u dehan difikuldade mak ida-ne'e demokrasia nia lala'ok. Sin, Konstituisaun prevee hanesan ohin ne'e. Jadi, iha ita-nia prosesu de, agora de'it lalika ne'e, ita ko'alia kona-ba lei ne'e rasik. Ne'e mós inkonstitusionál, ami hatete, ami vota, ne'e mós sira dehan liu de'it, taka matan de'it. Tanba sira ne'e sura la'ós kualidade votus, maibé kuantidade de votus. Tanba ne'e mak sira dehan ami votus barak liu. Entaun votus barak liu bele halo kontra lei inan, tanba ne'e mak realidade. Agora, se impeachment mós hanesan ezijénsia dehan ema ba sei vota hanesan ne'e. Mezmu ke violasaun grave, prezidente bele dala barak ala violasaun, maibé sei halo impeachment iha parlamentu, klaru katak sira sei halo buat ne'ebé ke votasaun ne'e tuir buat ne'ebé ke sira hakarak, la'ós tuir ona konstituisaun. Ne'ebé la'ós violasaun fali iha ona prezidente de'it, bele mós violasaun ona kontinuasaun mai fali parlamentu halo violasaun, tanba votus barak ne'e, votus barak mak determina ona. Mezmu konstituisaun hatete dehan inkonstitusionál, sira vota. Ne'e impeachment mós hanesan ne'e, konsekuénsia de'it. Jadi, ita halo lei, lalika lei ida, iha konstituisaun prevee tiha ona. Agora só ke, ita-nia disiplina atu implementa, atu kumpre konstituisaun ne'e, lei ne'e mak em questão. Agora, hosi ne'ebé ema dehan vanguarda konstituisaun ne'e, ne'e tenke prezidente repúblika, ne'e era mós kontinuasaun la konsidera regras konstituisaun. Sá tan iha parlamentu ne'e, parlamentu ne'e barak ke agora ne'e, parlamentu ne'e halo tuir de'it governu hakarak, i halo tuir de'it prezidente hakarak. I sá tan agora, intervensaun ida agora, prezidente hakarak mós, tribunál tenke halo tuir nia hakarak. Ita ne'e mak ita grave. Jadi grave ida-ne'e, dezrespeitu ba Konstituisaun, lei inan, dezrespeitu ba órgaun soberania, dignidade hotu kedan. Ne'e maka ami hein katak ohin ne'e ne'e, mensajen ne'e ne'e, prosesu ida-ne'e bele nia akumula, nia lakohi hatún, signifika aspetu be prosesu disiplinár, karik, ba nia, nia hanesan juís. Entaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál maka tenke halo prosesu ida disiplinár ter ba asaun ne'ebé ke kontra ida-ne'e. I ida seluk maka prosesu krime, ne'e buat sira ohin hato'o ne'e. Prosesu krime ne'e prosesu hili kita. Ne'e buat rua importante. Agora, impeachment ne'e, la'ós halo lei fali, iha Konstituisaun prevee. Só ke, se votus ne'e, la'ós votus kualidade, votus ida mai be, votus be hetan orientasaun hosi be leten de'it ne'e, ne'e bele mós Parlamentu tama ona gravidade hotu. Entaun ke kontra Konstituisaun ne'e, rame-rame, só opozisaun ne'e maka bele defende Konstituisaun ne'e, tenke haklaken. Nune'e mós, ita hanoin katak, depois ne'e juís sira atu bele halo desizaun ne'e, ida seluk ne'e, pedidu de aklarasaun ne'e, bele mós tempu badak ne'e, sira tenke, labele blokeia, maibé tenke hatete ba klaru ku katak buat ne'e ninia abranjente ba desizaun be Tribunál Korte ne'e, abranje ba desizaun ida be Prezidente Repúblika nia nomeasaun. Bele aumenta, tá? Bele. Ohin, antes be bankada na'in-rua hato'o pedidu de aklarasaun ne'e, iha prosesu inísiu balu ke la'o ona, hahú husi Tribunál Rekursu rasik, primeiru, Tribunál Rekursu liuhusi juís sira balu Tribunál Rekursu hato'o providénsia kautelár ba Tribunál da Primeira Instância sobre nomeação do Presidente Tribunál de Rekursu, bazeia ba Lei número 2, número 4/2005, aditamentu 70A. Segundu, bankada opozisaun sira halo pedidu de fiskalizasaun husi tribunál atu bele hato'o kona-ba sira-nia pontu de vista kona-ba konstitusionalidade ka la konstitusionalidade ba lei, alterasaun lei ida-ne'e. I ita hotu hatene katak bazeia ba akórdaun númeru 42/25, tribunál deklara katak alterasaun ba Lei númeru 4/2025, artigu segundu, aditamentu 70A ne'e inkonstitusionál. 76A. 76A ne'e inkonstitusionál, tanba viola Konstituisaun, artigu 124 e 128. Tanba ho deklarasaun inkonstitusionalidade ida-ne'e, maka nia implikasaun mós ba nomeasaun Prezidente Tribunál de Rekursu, tanba nomeasaun ba Prezidente Tribunál de Rekursu ne'e na baze da kritéria ne'ebé hatuur iha Lei númeru 4/2025, aditamentu 76A. Baze ida-ne'e maka sai kritéria ba Prezidente da Repúblika nomeia juís Tribunál Rekursu i kritéria ida-ne'e mak tribunál deklara inkonstitusionál. Agora, Prezidente labele haree de'it dehan deklarasaun inkonstitusionál ne'e ba lei. Maibé, deklarasaun inkonstitusionál ne'e ba konteúdu da lei, la'ós ba o corpo da lei, do conteúdo de aditamentu ne'e. Aditamentu ne'e mak estabelese kritéria. Kritéria ida-ne'e mak viola Konstituisaun, artigu 124 e 128. Entaun, pena ke Prezidente da Repúblika ninia resposta ba deklarasaun inkonstitusionalidade da lei, nia la hatán ba substánsia da deklarasaun da inkonstitusionalidade, maibé nia invoka fali aktu sira Prezidente da Repúblika anteriór nian, ne'ebé ba ha'u-nia haree ne'e tuir loos, Prezidente fó argumentu jurídiku atu fundamenta tanba saida mak nia la aseita ho deklarasaun da inkonstitusionalidade husi Tribunál Rekursu nian ba Lei númeru 4/2025. Entaun, ida-ne'e ami, ha'u bele halo konkluzaun katak Prezidente da Repúblika nia asesór sira la prepara baze legál ba Prezidente da Repúblika atu fundamenta baze jurídiku, tanba saida mak nia la konkorda ho desizaun tribunál nian ba inkonstitusionalidade ne'e. I entaun iha ona ambiguidade de interpretasaun ba alterasaun ba Lei númeru 4/2025. Ho ida-ne'e maka bankada rua pretende hatama fila fali pedidu de aklarasaun. Mas pedidu de aklarasaun ida-ne'e, kuandu ami bá hetan informasaun iha Tribunál de Rekursu, la iha klareza kona-ba prazu atu to'o bainhira mak Prezidente Tribunál de Rekursu responde ba ami-nia pedidu de aklarasaun. Tribunál Rekursu, não, é Prezidente Tribunál Rekursu, ne'e ida. Ida seluk, tramitasaun legál ne'e mós halo konfuzaun loos ba ami, tanba Prezidente Tribunál Rekursu atuál ne'ebé iha hela konflitu de interese ho pedidu de aklarasaun ne'e, agora dokumentu ne'e iha fali nia liman. Entaun, ida-ne'e signifika katak nia rasik kolabora ou kontribui atu halo impedimentu ba pedidu aklarasaun ne'ebé Parlamentu Nasionál husu, ho nune'e maka impedimentu ida-ne'e hatuur iha Kódigu Penál, hanesan ohin deputadu Mandati hatete ona, katak kuandu nia halo impedimentu, nia mós viola, nia mós krime ida. Entaun, ami bele invoka fali artigu ida seluk husi Kódigu Penál nian, hasoru Prezidente Tribunál de Rekursu, tanba nia halo impedimentu, nia la halo andamentu ba pedidu aklarasaun ne'ebé ami hato'o. Além de Prezidente Tribunál de Rekursu, ba mós Prezidente da Repúblika, ne'ebé nia pozisaun, nia la fundamenta nia razaun jurídika ba artigu sira ne'ebé maka tribunál deklara inkonstitusionál, liga ho artigu lima ida iha Konstituisaun, mas nia ataka fali partidu rua ne'e. Ne'e pena loos, pena loos. Ne'e hatudu Prezidente da Repúblika rasik ne'e la iha maturidade atu hatán kestaun sira sobre Estadu ida-ne'e nia vida, mas pretende hatán fali ba problema indivíduu, problema organizasaun partidária ida-ne'e. Ne'e la hatudu ona ita-nia maturidade polítika atu haree Estadu ida-ne'e nia vida. To'o ona? Muito obrigado barak ba jornalista sira-nia prezensa, Ibu